पप्पा। अड़ा। मारे मोबाइल लाणो नयो। मोबाइल? हाँ। यो अबार देखा, 2-3 महीना पहला तने देवाड़्यो मोबाइल। अरे यार, यो तो सलई लिदो मैं। हाँ। अणमें एक मिस्टेक आई री यार। कई मिस्टेक आई री? अरे, फोटो हाउ नी आई रा। फोटो हाउ नी आई रा यूं? हाँ। हे वेंडा बेटा, फोटो हाउ नी आई रा, अणमें मोबाइल रो कसूर थोड़ी है कई। तो? शकल रो कसूर है अणमें। फोटो हाउ नी आई रा, तो आपणे शकल रो कसूर है। शकल असी है नी बेटा। हाँ। अणती फोटो हाउ नी आई रा। बाकी तू मोबाइल बदली लेगा नी, तो भी असा फोटो आगा बेका। मोबाइल बदलना की जरूरत कोनी बेटा। हाँ। शकल बदलना की जरूरत है आपणे, नी? शकल बदली ले। शकल? शकल बदलो। अरे पर दूसरा बड़ा फोन में आई रा हाउ, भले शकल खराब है नी। हाँ। तो भी हाउ आई रा फोटो। अच्छा। तो मारे आईफोन लाणो। आईफोन? हाँ। अच्छा, कतरा में पड़ रह्यो? आईफोन आई रो यो, आपणे सस्ता आई रा ई तो। हैं? 50, 1 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख। हैं? हाँ। हो, देवाड़ दांगा नी, आईफोन देवाड़ दांगा, कई बात नी, आईफोन देवाड़ दांगा। वैसे भी हाल आपणे होम लोन बाकी है। हाँ। होम लोन तो हाल करायो कोनी आपणे। हाँ। होम लोन कराई ने थने मोबाइल देवाड़ दांगा, किस्ता भरया करांगा आपण। है नी? हो, हो, बिल्कुल। हाँ, ला। मु कई कह रो? जैसे कि आईफोन तो लई ज लांगा। हाँ। तो मारे एक चीज और लई लूँ कई? कई? अपाची। कशा पप्पा जी? पप्पा जी नी, अपाची, बाइक। अच्छा, अच्छा, वो अपाची भी सोरा ले लेना बड़े यूं, यूं बातें, यूं बातें, पसवाड़ो बातें कई। वाह। वाह। अच्छा, वा भी लेगा यूं? हाँ। वा भी देवाड़ दांगा। आका घर पर उबा ऐसे जाऊंगा, कई दिक्कत नी हो, तने अपाची देवाड़ दांगा बेटा। हाँ। ए, कई बात नी हो। देवाड़ दो। बिल्कुल, बिल्कुल देवाड़ दांगा, अपाची भी देवाड़ दांगा। कतराई पड़ री है? या 1.5 लाख। अच्छा, दोई एक ज रेट री तो। दोई सस्ता है। हाँ, कई बात नी। है नी? मु कई कह रो? हाँ। अपाची भी वई जागा, हाँ। आईफोन भी वई जागा मार पे। हाँ। तो मु यूं कह रो, आपणे फेमिली वाते कार भी ले लां कई? कार? हाँ। कार भी लेनी? हाँ। साल, साल उबो है, उबो है, उबो है। कई? ना, उबो रे 2 मिनट। पेन है थार पे? हाँ। पेन कार्ड, पेन कार्ड, पेन कार्ड। यो कई है? या आपणे एको टकड़ी वंची तकी है के? हाँ। वंडरो आज केस फाइनल कर दां, ताकि गाड़ी आई जागा। ये मु साइन कर दूं ने ये भी कर दां आपणे वंगे। हाँ। कई कार लाणी? ग्रैंड विटारा। अब्बा ने आग जमीन जा वैसे जागा, एक कदम में एक गाड़ी दाव कर। हाँ। ठीक है, मुदा तो। हाँ। 10 ने 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 ने 5। लो पप्पा। आनंद। 18 ने 5, 23। मु यूं कह रो। ने 1, 24। हाँ, बोल। मारे नयो मोबाइल लाणो। कई लाणो? नयो मोबाइल लेणो मारे। नयो मोबाइल? हाँ। नयो मोबाइल क्या थाई रही थी? क्या मोबाइल रही ग्यो थार पे? अरे, यो खराब है, यो खराब है, 2 साल वई ग्या ने। अरे, खराब कई तो वई ग्यो? हाल 5 साल पहला देवाड़्यो तने मोबाइल ने अबार तो खराब ही होई गयो। अरे, अणमें मिस्टेक आई री, कई नी वई रो, अणमें नी तो फोन लागी रा, नी आई रा, नी जाई रा, कई नी वई रो। अरे तो हऊ बात है नी, फोन लागी रा नी, आई रा नी, जाई रा नी, कई नी वई रो तो बढ़िया खुशी री बात है के। फालतू कोई आपणे फोन लगाई ने डिस्टर्ब नी करे। आपी किने फालतू फोन लगाई ने डिस्टर्ब नी करा, नो टेंशन, आपणा काम करो, भणे लिखे जान तो कई मतलब है फोन थी। अरे पर नयो फोन तो लाणो पड़ेगा नी, अणमें कई काम नी वई रो, नी तो कैमरो साल रो, कई नी वई रो अणमें। नयो फोन क्या दे अर्थ है यहाँ पर 5-10 हजार रुपया यूं उन्ना वगड़ी जा फोकट रा। 5-10 हजार? जी। 5-10 हजार में मोबाइल आई रो कई? जमाना गया वी अबे। जदी कतरा में आई रो? अबे 50 हजार, 1 लाख, 1.5 लाख। 50 हजार ने 1-1.5 लाख रुपया खाली मोबाइल? जदी कई? 50 हजार रुपया खाली एक मोबाइल आई रो? हाँ, एक मोबाइल। 50 हजार रुपया में आखा गांव वाला ने मोबाइल देवाड़ दूं, ये रे मेरे गांव वाला ही बात करे हाल तो। कई बात कर रो तू? 50 हजार को मोबाइल ले भाई, अतरो खर्चो भाई, तो का पति गया? तो जदी कई, कई मिस्टेक कई है अणमें, एक नंबर तो साल रो यो कई। साली नी रो, मिस्टेक यार वई री अणमें, कई नी साल रो, कई नी वई रो। देखा, ये उजीतो तो वई रो अणमें। अच्छा, उजीतो तो वैसे कभी दो साल वई गया, यो उजीतो वई रो अणमें, नी तो फोन लागी रो, नी साली रो, कई हल्ली डुली कई नी रो यो, बस अश्यो रो अश्यो। अच्छा? हाँ। तो भड़के नी देखा, थोड़ोक भड़क ने, हथेली भड़क दो। अरे बे मत भड़को, वकरी जागा यो। का? अब्बा, एक साल ती तो पड़की रो, मूं पड़की पड़की ने तो लग दो मैं। अच्छा, तो हाल तो पाँच साल जाए नी, पाँच साल और साले हाल तो यो। कई के पाँच साल और कटबुर कई के हो। पाँच साल? हाँ, पाँच साल और सालेगा, पाँच साल बाद लाऊंगा पछे। तो फर्स्ट लाइन के करूंगा मु? का? का आधी उम्र तो वई गी वैसे ही अणती। हाँ। थोड़ा दन और पंचायत भी अणतीज काट लूंगा, एक जिंदगी रो एक मोबाइल फिक्स वई जागा। ये तो और हऊ बात है। फालतू खर्चो ही नी रे, एक आखी जिंदगी में एक मोबाइल आराम से चल दो बस। फालतू खर्चो, जरूरत क्या है हाल तो करवा री? हैं? आपणे समय क्या है मोबाइल चलावा रो जो आप समय मोबाइल लाइन चले रही हूँ। अच्छा, करोड़पति वईग्या आपी। हैं? तो मोबाइल लाणो पड़ा, इधर भी यार, मारा सब दोस्ता पे मोबाइल है। दोस्ता पे है तो वी सलावे, झांकी झांकी ने कले वणा में, बस। वणा रोड में झांकी झांकी ने कलू? हाँ। मारे मोबाइल लाणो पड़े खुद रो। तो मोबाइल क्या लाणो पड़ रो? थारे यो साल रो नी। एक काम कर, यो मारो मोबाइल तू ले ले, मारे वैसे जरूरत कम पड़े मोबाइल की। हाँ। तो मारो मोबाइल तू सला ले, ने थारा पे राख बस, मारे कई चाइजे कोनी मोबाइल, वैसे मारे कम आवे फोन, यो ले। यो जियो रो मोबाइल? हाँ, जियो रो। अरे, ये तो पाँच साल पहला मल्यो तो, वो भी सरकारी मोबाइल ल्यो तो। तो इनमें दिक्कत कई वई री? पाँच साल पहला मल्यो तो सरकारी फ्री में था, एक रुपयो खर्च नहीं हुयो नी आपणे तो। फ्री फोकट में मली गयो है के? तो अणी री कदर करा के? पाँच साल सलाई दो न, हाल तो 7-8 पीढ़िया और सालेगा है। कई कट कई इनके बिल्कुल एक नंबर अवेर राखी कि एक नंबर साल रो मोबाइल। कई हुजी तो कोनी रो अणमें? तो हुजाड़ी ने आपणे कई करनो? हुजी नी रह्यो है तो लाया था न दो चार महीना में हुजनो बंद हो गयो तो। पर अंदाज अंदाज ती साली था देख। ये तो गयो है मोबाइल। अब अंदाज अंदाज ती साली, थारे फोन लगाणो नी? तो आपणे नंबर नाक्या में? फोन कांई लागे, यो लीला बटन ती, यो लगायो। यो फोन आई गयो था। आई था फोन। फोन तो अंदाज अंदाज ती साली रो एक मोबाइल। अमन बटन मालूम है, अणी बटन ती यो जो गाना सालेगा, अणी बटन ती कई सालेगा, अणी अंदाज अंदाज ती आराम ती साली रो बन्नार मोबाइल, कई दिक्कत नहीं आई री, मूं तो एक नंबर मजा आई रो मने चलावा। अतरो जोरदार मोबाइल है, हाल तक कई नी बगड़्यो। पाँच साल वईग्या, आज तक हाल तो एक मूं के कई रो के अणमें स्क्रैच भी पड़्यो कई। यो। यो पूरो वकरी गयो पासे थी। क्या वकरी गयो? तो हाऊ पर हिटी गयो तो। यो भी थोड़ी कंपनी कमजोर वाला प्लास्टिक वेगा के, तो हिटी गयो, बाकी अवेर अशी राखी है कि आज तक साल रो मोबाइल कटबुर, कई समस्या नहीं देखी, कंप्लीट कैमरा वैमरा चेक। कैमरो क्या है अणमें? कैमरो है नी, ओ रह गयो कैमरो, सेल्फी कैमरो भी है और बोल। तो साली तो, सब तो बंद पड़्या अणमें। तो फोटो खेंची ने आपणे करनो कई? आपणे कैसी बार तस्वीर मड़ानी? बुढ़ापा में खेंची मड़ जाएगा तस्वीर मड़ावा वाला? आपणे कई करनो बा फोटो खेंची? टेम क्या आपणे जर नौकरी आके टेम क्या, नौकरी पेशे वाला आदमी आपी, ने? भणा लिखा नौकरी लगाओ, कई मतलब मोबाइल चलाओ आखो दन, कई वई रो मोबाइल ती, मारो और ले ले। जो नहीं साई रो मारे। हाँ, जदी कई चावे? 50 हजार रुपया कोई खर्च नहीं वे, पया क्या है यहाँ, पया तो है ही कोनी। 50 हजार रुपया थारे पूरे मोबाइल में खर्च कर दा खाली। अब तो थाणी सैलरी आई री नी? तो सैलरी कतरीक आई री? हैं? महीना रा खाली 1 लाख रुपया आई रा, कई वई रो 1 लाख रुपया? 1 लाख रुपया तो कई नी वई रो? तो कई वई रो अणती? 1 लाख रुपया सैलरी आई री, कई वे अणती, कई बाल माखन वई रो मन। अरे थाने 20-30 साल हो गया नी यार, नौकरी करता करता 1 लाख रुपया महीनो आई रो। हाँ तो? तो एक मोबाइल तो लाई सका नी? नी लाई सका मोबाइल, फालतू खर्चो नी करांगा बिल्कुल भी। तो घूमवा ने चल चाला आपी तो। घूमवा ने क्या चल चाला करा, बार को टेम रा? अरे हाँ, अबे नौकरी करनी पड़े, सुबह उठीन जाऊँ नौकरी पे, हांजे घरे आऊँ। खाली रविवार दन मले, जितने का आज मल्यो, तो रविवार दन बईन थोड़ी देर आराम भी तो करनो पड़े। घुमा निकली जाओ, फोकट रो खर्चो नी वई जा पारे, फालतू खर्चो कई मतलब। घूमवा ने भी ले रहा यार, तो परतापगढ़ चल चाला आपी। परतापगढ़ कई बात? मने एकादी ड्रेस देवाड़ी दीजो ने आपी खाणो खाई आवांगा होटल पे। ड्रेस आणा सितरा के भाई, एक नंबर टनटनाट सितरा, हाल तो दो साल हो गया। खाणो खावा की क्या जरूरत पड़ी होटल पे जाई जाई ने? आपणे घरे के आटो खतम वई गयो कई? लूण मरचा आटो सब टनटनाट पड़ी, तो को क्या दिक्कत आई री? अम्मी ने कहांगा, "बा खाटो होने लगेगा, ने मक्की रोटी वणे दे, मशीन खाई लेनी, कटबुर।" होटल वाला ने पया वाला करांगा आपी। ए यार, तो कार ले आओ। कार? 20-25 लाख रुपया आवे का? कई मतलब फोकट खर्चो करा ती। अबार आपणे साइकिल टनटनाट साल री, पंचर भी नी कड़ा रो हूं अणी साइकिल में, फालतू पैसा लागी जाए जणती तो। अबार हम ड्यूटी पे जाऊं, हवा भरी ने ड्यूटी पे चल जाऊं, फिर वे हवा निकली जा, बाद में हवा भरी ने फिर तो घर आई जाऊं। पंचर भी नी कड़ा रो, अणी बात है, फालतू खर्चो हो जा, कई मतलब है? फोकट खर्चा करना नी हूँ। ए यार, तो अतरा पैसा रो करांगा कई आपी? कई करांगा, वो तो मने ही मालूम कोनी, पर फालतू खर्चो नी करांगा, यो मालूम है मने। फालतू खर्चो बिल्कुल नी वेगा। तो उपयोगी खर्चो है कश्यो जदी? उपयोगी अतरो भेरो कई ने एकदम निपटी जावांगा, और कई अणती बढ़िया और कई जिंदगी। कई मतलब नी, मोबाइल वोबाइल करता नी है, भणो आपणा तो कई। मैं 1 लाख रुपया तनखा आई री नी, 2.5-3 लाख रुपया थारे आणी चावे तनखा, असी नौकरी कर। मैं कोनी वेन दूंगा। ए, थारी भाई कुर्सी भांज ना, पर 250 रुपया वगड़े उन्हें। अरे बाप रे बाप, क्या भांजी तो नहीं? गेल सुदी औलाद है, देख, लेंटर आर ती फाड़नी पड़ेगा कुर्सी आकी, बेवकूफ।